السلام علیکم دوستو، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سہواڳ، تساں ݙیدھے پئے ہوے عباس سہواڳ تھل ثقافتی رنگ۔ دوستو، اگر تساں ساݙے چینل تے نویں ہووے تاں ساݙے چینل کوں سبسکرائب وی کریسو تے بیل آئیکن دا بٹݨ وی دٻا ݙیسو۔ دوستو، جیویں کہ تہاکوں اڄ معلوم ہے کہ پوری دنیا دے وچ ماء دا عالمی ݙینہہ منایا ویندا پئے۔ پاکستان سمیت پوری دنیا دے وچ ماء دا عالمی ݙینہہ اڄ دے ݙینہہ منایا ویندا پئے۔ دوستو، میݙے نزدیک ماء دا کوئی ݙینہہ نئیں ہوندا۔ ہر ݙینہہ ماء دا ہے، ہر لحظہ ماء دا ہے، ہر لمحہ ماء دا ہے، ہر ٹائم ماء دا ہے۔ جیڑھے ویلے اللہ پاک نے قرآن مجید وچ آکھے کہ میں 70 ماواں کولوں زیادہ تہاݙے نال پیار کرینا۔ دوستو، جیویں اللہ ہر لمحے اپݨے بندے کوں یاد رکھدے، ایویں آلی کار ماء اپݨے ٻال کوں یاد رکھیندی ہے۔ ماء او کہیں شکل اچ ہووے، او انسانی شکل اچ ہووے، او حیواناں دی ماء ہووے، او پرنداں دی ماء ہووے، ماء دی ممتا ہر ویلے اپݨے ٻالاں واسطے تڑپدی ہے اور اوندے واسطے دعا گو ہوندی ہے، اوندی محافظت کریندی ہے۔ دوستو، تساں ٻہوں دفعہ ݙٹھا ہوسی کہ مرغی، جیڑھی کہ ہک عام پرندہ ہے، باز دے نال لڑ ویندی ہے، ہل نال لڑ ویندی ہے، ݙوݙر نال لڑ ویندی ہے، کاں نال لڑ ویندی ہے۔ اونکوں ہر خطرہ مل گھنݨ واسطے تیار ہے، اپݨے ٻچاں دی حفاظت کرݨ واسطے۔ دوستو، ماء اللہ پاک دی خاص نعمت ہے۔ اگر کہیں دی ماء اس دنیا توں لڳی ڳئی ہے تاں اللہ پاک اونکوں غریق رحمت کرے، اللہ اوندی مغفرت فرماوے۔ اور دوستو، او خوش قسمت لوگ ہن جنہاں کوں ماء دی خدمت دا موقع ملے۔ دوستو، اپݨی ماء دی قدر کرو، اوندا آکھا منو، اوکوں جھݨکاں نہ ݙیو، اوکوں کوڑی اکھ نہ ݙیکھو۔ دوستو، ماء نال پیار کرو۔ میں ہک ڳالھ ݙسیندا ونڄاں، ہک مثال ہے کہ اگر کہیں دا پتر ملک توں ٻاہر ہے، پردیس اچ ہے، تے جیڑھے ویلے کہیں ویلے وی او گھر ڳالھ کریسی تے او ݙسیسی کہ اڄ میں واپس آوݨا ہے یا فلاں ڈیٹ کوں میں واپس آندا پیاں، دوستو، تاں گھر دے سارے فرد کوئی نہ کوئی فرمائش کریسن، کوئی کجھ اکھیسی، کوئی کجھ اکھیسی۔ صرف فقط ماء ہوسی جیڑھی اکھیسی کہ میرا بیٹا، بس توں واپس آ ونڄ، میرے واسطے اے کافی ہے۔ دوستو، ماء بہت بڑی نعمت ہے، ایندی عزت کرو، ایندی قدر کرو، ایندے کول دعاواں گھنو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے کہ ماء دے پیراں تلے جنت ہے۔ ماء کوں رسپیکٹ ݙیو، ایں جنت کوں حاصل کرݨ دی کوشش کرو۔ دوستو، ساݙے سرائیکی وسیب دے ہک ٻہوں ہی مہاندرے شاعر ہن شاکر شجاع آبادی سائیں ہوݨاں، انہاں ہک شعر آکھیا ہے کہ ایں زمانے تے شاکر خدا دی قسم، ایں زمانے تے شاکر خدا دی قسم، ہک خدا مخلص ہے، ݙوجھا ماء مخلص ہے۔ ہک خدا مخلص ہے، ݙوجھا ماء مخلص ہے۔ دوستو، 100% سچی ڳالھ ہے کہ دنیا دے وچ اگر کوئی رشتہ ہے، او فقط ماء دا ہے، جیڑھا تہاݙے نال پیار کریندی ہے، دل و جان توں پیار کریندی ہے، بے لوث پیار کریندی ہے، بغیر کہیں لالچ دے پیار کریندی ہے۔ باقی ساریاں فرضی ڳالھیاں ہن۔ سئیں ناشاد صاحب ہوݨاں دی ہک شعر میکوں یاد آندا پئے کہ او آہدا ہئی کہ او ٻیا دور ہا، اے ٻیا دور ہے، وفا کوݨ کریندے؟ کیا سوچ کے نکھتی ہے گھروں شام کوں کملی، ماء اپݨی جیہا پیار بھلا کوݨ کریندے؟ دوستو، ماء دا پیار، ماء دی ممتا، ایندی مثال دنیا اچ ہے ہی کوئی نہ جو میں ݙیواں۔ دوستو، کجھ میݙے دوست جیڑھے اردو شاعر ہن، جیڑھے میکوں ٻہوں چنڳے لڳدے ہن، میں اتھاں دوستاں نال ضرور شیئر کرݨا چاہنداں کہ تساں اے نہ سمجھائے کہ عباس سہواڳ سرائیکی چینل تے ٻیٹھا ہوندا ہے تے سرائیکی دیاں ڳالھیں کریندے تے ایکوں اردو نال محبت کوئی نئیں۔ ادب توڑے کہیں شکل اچ ہے، کہیں زبان اچ ہے، عباس سہواڳ اوں نال پیار کریندے۔ دوستو، ہک شعر جیڑھا میکوں ٻہوں چنڳا لڳدا ہے، او اے ہے کہ ایک مدت سے میری ماں نہ سو سکی تابش، ایک مدت سے میری ماں نہ سو سکی تابش، میں نے ایک بار کہا تھا، ماں مجھے ڈر لگتا ہے۔ اس طرح میرے گناہوں کو دھو دیتی ہے، اس طرح میرے گناہوں کو وہ دھو دیتی ہے، ماں جب غصے میں ہوتی ہے تو رو دیتی ہے، ماں جب غصے میں ہوتی ہے تو رو دیتی ہے۔ کسی کو گھر ملا حصے میں یا کوئی دکان آئی، میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا، میرے حصے میں ماں آئی۔ یہ ایسا قرض ہے جو میں ادا کر ہی نہیں سکتا۔ یہ ایسا قرض ہے جو میں ادا کر ہی نہیں سکتا، میں جب تک گھر نہ لوٹوں، میری ماں سجدے میں رہتی ہے۔ میں جب تک گھر نہ لوٹوں تو میری ماں سجدے میں رہتی ہے۔ میں نے روتے ہوئے پونچھے تھے کسی دن آنسو۔ میں نے روتے ہوئے پونچھے تھے کسی دن آنسو، مدتوں ماں نے نہیں دھویا دوپٹہ اپنا۔ مدتوں ماں نے نہیں دھویا دوپٹہ اپنا۔ اور خدا نے یہ صفت دنیا کی ہر عورت میں رکھی ہے۔ شعر دیکھنا، شعر لکھا ہے دوستو، کیا خوبصورت شعر ہے کہ اور خدا نے یہ صفت دنیا کی ہر عورت میں رکھی ہے کہ وہ پاگل بھی ہو جائے تو بیٹے یاد رکھتی ہے۔ دوستو، عباس سہواڳ تھل ثقافتی رنگ کوں سبسکرائب وی کریسو تے بیل آئیکن دا بٹݨ دٻا ݙیسو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔